Este parådan independensian Kuba. I parådan independensian Kuba. Saluda i mañe'lu-ta Kubånu siha. Diochu bandan i mundo. Eko, håfa mi dueña, siha na dos. Kalan i dueña i kamera. Esta i islan Kuba, Las Palmas, i tenda guini Market University, i Semana Popular. Para todu i taotao siha ni manmamåhan nengkanno'. Ta'lo i banderan Kuba. Atan i man Florita. Atan i man Florita. Ni ha go'go'te i banderan Kuba.